E te mau mahiŋo, 'aroha nui kōrua. Te mahana nehe-nehe, paurō e va'ai mai nei te mahana, te ora. Tā'aku rā'au o 'aŋarinā, he vānaŋa atu a au hai me'e nei, pē hiva 'ā kōrua ana haka roŋo riva-riva mai. E hā raupā tuava, e toru maika, maika ho'i 'ā ko 'aŋarinā, maika riki-riki 'ā, 'o ira au e ha'o ai e toru, me'e e tahi nō maika. Ta'e he maika, he kiri o te maika. 'Ina au kai rava'a i te haraoa mata, ta'e he haraoa, haraoa era o te manioka. Ko oro 'ā, 'ina kai rava'a mai, ko oro 'ā mai 'ā te manioka, me'e 'ina kai rava'a mai te haraoa o te manioka. ¿Hai aha au i me'e ai? Hai avena e kī ena rō te re'o haka rava, o rāua pa'i te rāua me'e. 'Āno'i, ¿mo aha te rā'au nei? Mo te ua-ua, hora era ko piki 'ā te ua-ua. E rara kōrua he aha te ua-ua e piki ena. Mo rara riva-riva kōrua, he aŋi-aŋi kōrua 'o te aha i piki ai, 'e he aha te rā'au nei ka va'ai atu ena mo kōrua, mo te nu'u o te piki ua-ua. Mai te nu'u aŋa i ta'ato'a nō 'a'ati, 'ai ai rō 'ā te me'e nei, te rā'au nei mo rāua. Mo te ŋā nu'u era ko paru-paru 'ā, 'ina he mākenu-kenu te hakari, me'e noho nō 'i ruŋa i te pēpe 'o 'i ruŋa i te ro'i, mo rāua tako'a. Te rā'au nei kōrua ana unu, 'i te hora era ko oti 'ā te kōrua aŋa, he oho kōrua ki ruŋa i te ro'i, 'i rā hora te rā'au nei e unu nei. 'Ina kai kī atu a au, pē nei ē, ka unu 'ō kōrua e tahi pani, e tahi 'apa o te vai, ta'e e tahi rito, e tahi 'apa. E hā raupā era o tuava, e toru tū kiri maika nei, he kiri o te maika. 'E e tahi 'apa o te avena, 'o o te haraoa i aŋa ai, i oro ai, i haka paka-paka ai o te manioka. E tahi hapaina kōrua ka unu era, he oho kōrua he ha'uru. 'I te pō era te hakari ko mākenu-kenu 'ā, i aŋa ai i tā'ana aŋa. E mana'u ena ho'i kōrua, 'ī, ko oho 'ā ko ha'uru 'ā pa'i kōrua, 'ina. Te hakari, te roto, te me'e ta'ato'a e mākenu-kenu rō 'ā. 'O ira e unu era. Ta'e e kai, e unu. I u'i mai nei ho'i kōrua i tā'aku pani nei, ko paka-paka 'ā. 'O hoa pa'i e au i te me'e nehe-nehe nei, ka oti nei, he ma'u he oro, he ma'u he haka rē, e oro. Tunu era kōrua i oti era ko te me'e nei haka take'a atu ena. Ki oti he oho kōrua he oro. E ai pa he ū, ta'e pa he kai, paka-paka 'ā pa'i te me'e nei, ha'aoroma'i mai. E tahi hapaina era kōrua ka unu era 'i te pō. Mo ira te rā'au nei, 'ina kōrua ko haka rehu, e 'ata rara mai kōrua i te aŋa. 'Ina nō ko tu'u ki tū kona ena kōrua e 'ite mai era he farmacia 'o he taote, he to'o mai hai rā'au, he hā'ī ki roto, he rahi, he rahi te kōrua māui-ui, porē te māui-ui ta'e he ma'a-ma'a. Mai ia te kōrua ivi, i unu era te rā'au era mo te ivi, he tere a nei. Māui mai te 'ate. Mai ia, i unu era kōrua mo te 'ate, he tere a ruŋa. Māui-ui mai te māhatu. I unu era kōrua mo te māhatu, he tere haka 'ou a raro ki te māpē. 'O ira, me'e i va'ai mai ai e te māhuta mo te ora o te ao, 'e mo te ora o tātou o te taŋata, e mo'a, e ha'atura, e tapu, pē ira te me'e. E topa nō 'ā 'i roto tātou rima, a au e haka take'a atu ai 'aŋarinā, hai kiri o te maika era he ri'o. Maika era ka tanu ki raro i te henua. Tanu era e tahi nō, te rua matahiti ko puke mai 'ā te ŋā poki, ko rahi 'ā te kai. Mo kai o tātou, o tātou ora ra'a. Pē ira 'ā, hai mo'a, hai ha'atura ki te māhuta 'e ki te ao, 'e 'i roto i a tātou ki te taŋata, e hāpa'o te hakari, e hāpa'o te ora ra'a, e hāpa'o te roto, he roto te me'e nei e hāpa'o ra'e nei. Ki oti, he haho, 'o ira. He 'a'amu 'ā'aku, he roŋo 'ā'aku, mo ai rō 'ā te nu'u kai ta'a riva-riva i te vānaŋa, 'o kai haka roŋo riva-riva, 'o kai kuku riva-riva mai i te 'epe, 'ina e tahi 'ino, a au me'e ha'ere i te ara, mai 'uta ki tai, e tahi 'aroha 'ā'aku ki tō'oku taina era ko Ŋina, ko Olga Haoa Pakomio, vi'e era, vi'e ha'ere tako'a 'i ruŋa i te motu nei, mai 'uta ki tai, ki te kao-kao, ki te ta'ato'a kona. Ki a ia 'e ki tā'ana korohu'a era e noho mai ira i te hare, hāpa'o mai i tā'ana kenu. 'E ki a kōrua paurō atu, e te ŋā poki e oho ena ki te kura hāpī, 'i te matahiti nei ko rahi 'ā te 'ua o te motu, ko rahi 'ā te 'ua o te ao. Pē hē tātou ana kī, me'e haŋa, he ta'e haka rehu pē nei a tātou me'e 'iti-'iti nō e tahi i te ao. 'O ira, here haka 'ou tātou 'i roto i a tātou, haŋa haka 'ou tātou ki a tātou, māuru-uru a tātou paurō te mahana e va'ai mai nei i te ora. ¿Mo aha? Mo rarama o tātou 'i ruŋa i te motu nei. Ha'amata 'ā te 'ono henua, ko va'ai ko oho mai 'ā i te hau'a mo haŋu-haŋu, mo rarama kōrua, mo ha'ere 'i ruŋa i te motu. E oho, e oho ki te pīkano, e to'o mai pīkano 'āpī era i te raupā, e tunu mo haka ora o te hare. Te hare tako'a me'e māui-ui, me'e mātaki. Te hora nei rō 'ā te tokerau, ai rō 'ā te 'ua, he mātaki kōrua i te 'ōpani, he mātaki kōrua i te rāua kona mo haŋu-haŋu o te hare. 'E he tunu kōrua i roto i tū ŋā pani era i te raupā o te pīkano mo haŋu-haŋu o te hare tako'a, ko kōrua, ko te hare, ko te me'e ta'ato'a o roto. 'Ina ko haka rehu. 'Ai te pīkano ko 'oka 'ā e tū ŋā tāvini era, he oho nō kōrua, he runu mai, he ma'u mai, he tunu 'i roto vai, me'e era he noho te hau'a 'i roto mo haŋu-haŋu riva-riva o kōrua. 'Ina ko haka rehu. Raupā mea-mea era o tou 'ōua māmari era o te pīkano, ka tunu 'i roto vai, ka kora hai tū me'e pāhi'i era, ka unu, 'ina ko tiaki, ka unu. Tā'aku 'aroha o 'aŋarinā e haŋa rō 'ā a au mo 'aroha atu ki te ŋā poki 'āpī ta'ato'a nō ruŋa i te motu nei. Ko oti 'ā te rāua hāpī, ko hoki ko oho mai 'ā a rāua ki ruŋa i te motu, kimi 'ā i te aŋa. E u'i, e te mā'ohi, e u'i, e toŋa te ŋā poki. E u'i te nu'u era nā 'i roto i te kona aŋa. Ko rahi 'ā te matahiti, ka e'a ki ruŋa, ka pu'a te hoi, ka oho ki te tētahi aŋa, haka rē mo te ŋā poki. Ŋā poki rahi, ŋā poki piri mai ki a au, ta'e he ŋā poki, taŋa 'āpī. He io, he uka, ko oti 'ā te hāpī, ko hoki mai 'ā. He 'ui a au, ¿pē hē kōrua, pē hē te hāpī, pē hē te me'e? Ko oti 'ā nō ho'i, e nua ē, oho mai 'ā hai aŋa, 'ina he aŋa. ¿He aha te aŋa e o aŋa ena? He oho, he u'i, haka tari i te tūrita. Hape 'ā tātou te pa'ari pē hē hāito nei i te me'e. 'Ina ko kī o te tētahi nu'u, o tātou o te hape, o tātou o te pa'ari. 'I ruŋa i te tātou motu nei, e rara riva-riva tātou i te me'e, e u'i riva-riva pē hē tātou e aŋa nei, hāpa'o nei i te aŋa mo te tātou ŋā poki. 'I te hora nei, ko oti 'ā tā'aku 'a'amu o te rā'au nei, 'ai te ahi 'ai, ko hū 'ā, 'ī te aŋa ia, ko oti 'ā, ko haka take'a atu 'ā. Tō'oku hokorua, māuru-uru a au ki a ia, 'e pē ira atu 'ā te tētahi nu'u era e aŋa mai era 'i roto te Mata o te Rapa Nui, e tahi 'aroha nui-nui. Hoki ki te Aka, he oti mau 'ā tā'aku rāve'a mo te tāpati nei. Tāpati ena, he u'i haka 'ou tātou he aha tētahi me'e, va'e ruŋa, va'e raro. Ki te rāve'a mo kimi mai, mo haka tere atu a roto te 'ata. Hoki ki te Aka, 'ina ko rehu, e kimi tātou mo hoki ta'ato'a ki te aka, ki te tātou me'e mo haka tama. Māuru-uru kōrua, noho riva-riva.